Scusi, parla con me? E che fa, non mi riconosci cchiù? Salvatore! Salvatore! Che, poveretto mio, come sei? Salvatore, ma sei elegantissimo! Ma questa è una giacca, ma questa è seta? Sì, ma questa è una delle mie 547 giacche. Solo per la mattina, perché 1400 la sera, perché sai pure. Cioè, scusa, Salvatore, ma una giacca di questi quanto costa? 3.976.500 lire. Ma è bellissima, Salvatore. E tu hai speso i soldi così per ricevere il tuo amico? Ma chi sta dicendo? A me i soldi ora mi cafoliano proprio. Salvatore, ma quella che io vedo è la tua macchina? Sì, è una delle mie quattro Royce. Cioè, quella è una Rolls? Sì, è una delle mie quattro Royce quella. Tu hai quattro Rolls Royce? No, ho una marron Royce, una verde Royce, una bianca Royce e una rossa Royce. Non è che sono tutte rosse Royce, cretino. Può essere mai. Scusa, Salvatore. Sì. Un anno fa, sì, tu eri poverissimo. Esatto. Io ti ritrovo dopo un anno così ricco. Ma che cosa è successo? Hai rubato? Ora te lo dico io, minchiottino mio! Non ti preoccupare, minchiottino. Le vedi tutte queste teste che parano ville? E che cosa sono? Tiesti. Ecco, quella è casa mia, Ambrogio. Ah, ma è bella! Eh, sì, sì, sì. Ah, la tua villa è quella lì a destra dell'albergo? No, quella a destra dell'albergo è la villa di Giovanni, il mio giardiniere. Ci ho fatto una casetta per stare comodi con la famiglia. 16 stanze, sai. Ma è una famiglia numerosa. Sì, padre, madre e sua figlia, per farli stare comodi. 16 stanze? Sì, sì, al mio giardiniere. Io abito là, vedi? Ah, tu abiti in albergo? No, quello che tu chiami albergo è casa mia. Sì, ok, la tua casa è dentro l'albergo? No, quello che chiami albergo è casa mia! 97 stanze! 96? 48 bagni! 48? E perché tutti questi bagni? Perché noi, a secondo quello che mangiamo, cacamo. Perché? Sì, perché noi facciamo dal bagno numero 1 al 17 tutti i primi, poi la carne arrostita, il pisce, fino alla colazione qua. Scusa, ma perché tutta questa differenza? Perché a me non mi piace poi che nella fogna si mescano tutte cose. Invece, che senso ha far mescare la salsiccia con latte? Non c'entra niente, ognuno per la sua strada. Che bello! Che è? Lì c'è il mare! No, quello non è il mare, Ambrogio. No, io lo vedo, quello lì è il mare. Ti dico, non è il mare! Ma se quello è il mare! Quelli sono 2 ettari di terreno coltivati a piscina, Ambrogio. Ma Salvatore, scusa, ma tu questi soldi come te li sei fatti? Ho fatto un'invenzione che è meglio di come l'ho fatto, se la volevo fare non la posso fare. E che hai inventato? Moscovitano. No, ho inventato il Vespasiano. Il Vespasiano? Sì, sì. Il Vespasiano l'ho inventato io. A tia ti pari? A te lo faccio vedere. A te lo faccio vedere. Ecco. Minchia, ti pari che è come tu, cui te malo combinato. Ecco. Qua si vedevano tutto il capitale. Ecco. È come quello mio. A parte che è più lungo, non è come. Ma è uguale. Ora ti faccio vedere. La devi fare la pipì. Una volta che viene da me, ma piscia, vai, ecco. Allora, la vedi dove c'hai la mano destra della destra? Sì. Lo vedi che c'è una spaccazza? Che pare una fessura? E invece che cos'è? Una spaccazza. Dici ciù, mettici. Come? Dicaci che... Dicaci? Com'era? Dici che ci metti, un dici che dica, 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 futticinni, ci mena lì da dentro. Metti su deca! Prima, mettici decamila lire. Là. Lo vedi il bottone rosso che c'è a sinistra? Lo vedo. Piscialo. Pigialo! Lo stesso, lo stesso. L'ho pigiato! Bene, ora la mano che sta, sta uscendo la mano, la vedi? Sì. È come quello mio. Che sta facendo la mano? Sta uscendo una mano che mi sta abbassando la cerniera. Perfetto. E ora la mano che sta facendo? Ha tirato fuori la bestia! La bestia. La bestia. Che quando è in sì pare un mascolino. Ma quando proprio... Comunque, la bestia. E la bestia che sta facendo ora? Ora la bestia sta facendo la pipì. Perfetto. E la stai facendo la pipì? La sto facendo. È come quello mio. A tia ti pari? E ora la mano che sta fando? Ora la mano mi ha fatto fare la pipì. Benissimo. E ora? E ora ho finito di fare la pipì. Bene. E in questo mentre la mano che sta fando? Che c'è? Salvatore, vedi cosa, Salvatore? Che è successo? Salvatore, vieni qua, aiutami, Salvatore, aiutami. E non ti capisco. Salvatore, aiutami per cortesia, vieni qua, Salvatore. Se parli con codice fiscale non ti capisco. Salvatore, lascia che devo fare, Salvatore. Non ho capito. Ti prego, Salvatore, vieni qua, aiutami. E non ti capisco, parla chiaro. Aiutami per cortesia. Sì, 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 dimmi che succede. Non me la vuole lasciare. Che devo fare? Se non ci metti altri 20.000 lire, non te la lascia, fratello.